Order ya se SSG, ka de mo se kwagh doon ka de. So mo lu good news. Very well. Very good news. Ya lu ishima yina. Me ne me ican ne ye governor cii as woman leader. Kpa una na councillor. M venda councillor m ta juru nya. Bana dia na ka kana kola. Simanye, simanye kwagh la je. Sa kwagh zungu. And a minister. Yes. And that what we celebrating very well. Congratulations. Hands will be. Congratulations. Nenge. De m ôr. Ken government ka i gbe lamen kwagh na halaga. Shighe gen ka se zaan se chiri. Se zaan se chiri. Aluer yange we yina ishima ya. Yange governor ke. I na u councillor. Kpa councillor yam ye, kpa u zua a kwagh ken sha ye chongo. Ka nahan, ngi kpishi, u fa kwagh ne, akaa a cindi kpishi. Shighe gen ka a gba u kpa nan a yôô je kpa, er i lu a yôô ga ya, ka a yôô ga. Ka a yôô yôô je kpa, er i lu a bum ga ya, kwagh ngu ye ga. Ka nahan tsô ya, Mr. Governor, the Excellency, lu ôron kwagh la nahan. Ijen ne kwagh u ôron we ga. Ka je, ka ti. Shi ka prophecy nahan, but ka prophecy ga. The next election, governor will turn tutu. That's all right. Yes. Yes, yes, yes. Tem ngu? Pa ne ne. Kwagh ga. Ortile ishor ka u lu a ibum a iwua gban hembe ne môndo tsô. Fa ikyar la kpa. Ibum a iwua ya ga. Shi angan ga u za toho ya ga. Kwagh ka a lu ken zwa ga. Kar i gba ra humbur tsô. Gba ra humbur tsô. Tsô ma we u kaa, tsô ma u iwua, nduhwa ko u gban time. U gban time, u gban time. M time kende ver hegen ve ga. Una ve ipen va lu hegen ga. Ya u shin gere la, kpa m tee ka ci wou. M eren kura ikyam mbu ha ya. Kwagh humba ma humba je. Ha ci u nyi, me nôngo yô, me ra paa. Anmgbian wou ihon zua. We inyaregh kpe kpe, mimi ka nyi yan wasem? Nan iwasen môm môm ga, ka sha nahan wan u due shin kurusu ye. Ku mama, kpa m hemen ônko ihon zua yan wase u kwagh la u eren u nan ga. U hana han shin u fa? Ya iwasen môm kpa nan ga. Yôôn a nan iwasen man tee yar man hide man va lu sha agar ga. Wanger wer. Shi yôôn a nan iwasen ya mo tsa hen ijiir la, sha er a shighe iyol shi shin ijiir la ga. Yam u due tsua tsua di je, u mo keren ior mba ve va yam ya, kpa yam toro nahan misi. Kai. Na ka tom u ior mban ve eren mo je ne, yam lu wase ga. Wase nyôr nyôr zua a mi ga. M nenge nahan ônko nyon zua ngwe va ngeren mba tsaa. Ka nyi a lu fe ye ze? Ka nyi a lu fe ye? Man baba yan er hanma kwagh ha ci u mkpeyol u ônko u nenge ga. Sham. Gba u tule kume. U tule kume sha ci ku. Iyange di nger hingir gonorrhea, ka a kaci je la. Syphilis, ka ihiar mi ka mbi duen nomso shin u ka mbi duen ha jua. Ka mo kav ya. Been la ya, anakande. Ka zegen a je la. U ne ka wa tôô anakande, ka za iyolough. U nenge a lu hen va a we nahan, kpa lu u tôô anakande. Gbenda ngu me lu nengen, me lu kenger we o. U sen? Ore tile ya. Ore je u nengen a mo hen a u fôr ma ngu iti ki ko kase ya. Dem kôr, m wa mbie gori ki ko kase ga. A mo ane zende ve mo na pa, a fa a fa ken ga, u fan ga. Nenge de m ôr u m da bee kwagh la. Ko ngwere mo ngwere u kase, akaci, anakande, ko yilan kwagh la m ungwa, ke ona wa kwagh la m ungwa na ungwa. How? Inja na nena? Wo u ki kpe. Wo u ken ra. Nenge kwagh ne. Ne, ka i been anakande je ne. Ka i been a gonorrhea ne je ne. O wa. Me ka de pine u kwagh. Pine. Kana ka wa kpa nga been anakande. Ka ku. Shi nga yange anakande. Ya de m ôr u. Inja wan u ne ga la hen ne ne. Wan ne ya tia, ha ko kase. Mba romantic. Amba roba, m nyôr a nyôr lectures mbala. Hingyon ne, m da bee u mbala, ma sen ben ya ga. Ka kpa era a ko kase anda ko sha ya ne. Ya de m ôr u shin ka nyôr ya la. Ka doon ya ga. Mi de me ke m gba nya. HIV a lu gban a yevese a yima da yer sha atô. Una yevese una da yer ya ga. M hide m kuma tie shi hen. M kuma tie vende vende. HIV una da cia iyol sha la. Or ngu shin una va m due beke. M gba kera. A lu ka ko kase. Shin ange. Shin nyi nyi kwagh u fe u yilan mba anakande la ya ga. Ungure mo. Doo zunga u kehen tyo corona die ga. Long time no see, due mo kwagh me ya. We, mo ya. Sha nje huu ya, m ôr u. Mo m kaa u me doo zungwen or u kehen ityough u corona die ga. Sha mi. Ma se yule m ngohol u ma timo hikev wan ne. A di wan ikpe u. M ve me me. Kôr pi yange ya. Yange ne ya gba, ya gba. Kule nahan, me nenge sha mi mo ka me due me ye. Me o. Ena mu abu nja wele a fashe. One kwagh, kyô one ka kwagh wase. Kwagh ne kpôô kpôô ka u wase. De namba, ka ve u ne se ye. Nenge ze, ka ma u ngu ko ikôhô man kwase nahan i lu er u ma gba tser ha mo tser tsô. Nahan u tule kume ga. U wa ndia kusa angwa ga. Ti u Yesu. De yam ndia tsama a va a we. Bro. Kwagh la, bro. Or u kuran wan ngu ga. Ka nena? We va, wan ne. M ungwa mo u due ken purusu ve, m va mo, m va sugh we. M yila number wou kpa shin u change sim card. Number all the way in village man nenge we. U ve wo va sugh mo. Da ma lu kwagh. Me ya mu mo. U ve tile hen nahan ga. Hin nya zan zan yem hemen. Fa u mo ve u se pa wan gba. Un wa ga. M er nyi? Je na ga, higen tôô injô you, nyam, tôô nahan. Aluer m due sha wheelbarrow ya ga, me kende u nya. U ungwa kwagh m ôr. Shi m kera soo u wan m kaan a mo u hegen ga. Me tôô wheelbarrow u due. Ore. Anmgbian wam mo ve we, a par. Tôô wheelbarrow u due ya ne sha ci u ishima vihin ke. Mba un due ken purusu va u va sughun. Or kende u nya nahan. Kai. Kai. Kwagh u mba kaan er ishu i hôo sha wan u ican ne ka kwagh mimi. Mo u lun a kwagh a venda. Wasen wase ior nahan, hegen mo m gba a zenden a ikungu m agbenda je yô. Me hii kwagh ne mnger ne, kpa shi m fatyô ga, inyaregh ki ga. Ka nyi gbenda jim me kar sha mi hegen ne? Kai. Kai. Ihon zua, a venda u wasen mo nahan, gbidangir, kwagh u fan hanma kwagh cii ka Aôndo a er. A nenge or u kombo ne, i kar a na sha, dyako mba la purututu ya ve, ya u kpen ye dyako. Feme mo er hegen je, mo iyol yam kpaa, a kpen iyol je la, kwagh u mo er je la, er tswam, yemen shin u la. Tôô kpaa i ya ne, man iwer ve nyi ken won? Ma ôr er baba ne za ma pen ga ga. Fa me hingir or na jia me va me kohol un her. Ma yem han jimi. Pande ve. Oya. Mo kav je kpa. Kav ga. Mo kpa i tesem i tese. M ve hen. Baba, m va hen ne shighe u karen je. Kpa m nenge we ga. M kuma a lu ken we. Ko ya, m za, ma m da ker cii, me va er u nyi m va, me er un cii, ka ba de nyian pepe. Kwagh m due u m yem u ve u kohol mo ga ye. So. Kpa wan ne kpa ka tom kpoghuloo, mo okay. Tema nya, tema nya. Wa. Kua ya, kure gbe de ra di tanga. Una ngi kure ya foka chokya. Aka mase ka kwagh da yo vo ve pe m lu shin ne. Ka pe lu vough je la. Kwagh zan yum. Mene ne ogen a tesen mo va hide wuri. Ma sha lo mo va hide wuri za yô wa ne bi. Baba. Kwagh zan yô. Anmgbian wam. Ngu kwagh ve poo tsembelee je, man yange kwagh va tsuren kôr hingir. Er kôr va u za hima anmgbian nahan baba, a venda cuku cuku u nan iwasen ga, gba u nyar jighilii ka kwagh ne kukuku ga. Er a venda una wasen ga nahan, mo di mo keren gbenda me man fetyô yô, mo di man wasen u, iwasen i a va, man i na er bee bee. Ka cii la? Cii je la. Wala cii je la. Or nan tese kwagh nan er ko tsembelee nan. Lo ka tokya ga. Ka baba. Wasen lun ve mo ga na. M kporom ga tsam han wi sha mo kwagh. Mba mo. Ne gu e bo. Oya. Baba. Mough sha. A sha mi. Oya ko vera. U ke we. Soo kwagh la. Wa ta sha mi. Wa ya wa zo we. Muni ama due. Ka cho cho ma wo ya. U za u dugh u jiker ne. Er u ka za mimi wou yô, mo lu kwagh u er yô. Za we dugh. Due! Due! Mliam ma agee. Ka kwagh m soo vough je la, baba. Mliam ma agee. Iwasen ngi i lun ityô i môm ga. Gbenda iwasen u ngu kposo kposo. Yô, wa to yemen. Ko so la. Man papa, nder ya kwagh je, a lu about u duen, man una nyôr moto a gba, a collapse just like that. Wow. Ka kwagh ga, u twer kpa shi tsuku tsô una nyôr hen. Okay. I no ga nyôr ga. This emergency, u twer i no ga nyôr. Shi tsuku tsa na. Oh, doctor, luckily over him. Please, you need to check that father. You need to do something, doctor. Doctor, my father must not die, doctor. Baba. Nahan se tôô un de ken fere fere, se nenge kwagh. Ore. Sir? Ore, kwagh er ter wou ven ngôghe. Doctor, better. So, better, doctor. Nyaregh ka problem ga. If it's money, nyaregh ka problem ga, just treat baba wam, a lu okay. That is what money is, nyaregh ka problem ga. Ka shima, ka shima na i high, kwagh la i pass. Se na un bed rest now, una recover fere fere kpa. Okay. Please, aluer kwagh zan ne shin kwagh ne change up or secure office. Don't worry. All right, doctor. Please. Okay. Doctor! Please, we will go and call the porters to come over and take his corpse to the mortuary, please. Let us go and deposit it. Okay. Daddy, eh! A yem hana? Doctor, communicate well. How are you? What's the meaning of this? Daddy. Doctor, what? Daddy, eh! Doctor! Let's see the doctor. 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 Daddy wase. Young man, young man, this one. Doctor, daddy wase yem hana? M za shin ward, daddy wase, se nenge a na ga. Why, why? This one, that one. You know how you know. Doctor, ka kwagh u se pine we la ga, baba ngu hana? U da si na sha kwagh u baba wou ne kishi. Si kwagh choga a saa. Wa ishima. Wait, daddy saa? Wa ishima. Doctor. Calm down, calm down. Wa ishima. Shit. Jesus. Wa ishima, u ungwa. Please, u nomso. Nahan, behave as a nomso, u ungwa ga? Ka we u wase anmgbian wou u kwase kpa nana kera lu in that mood ga. Nahan, please, nô ve hide la or anmgbianev ou mbaganden, or we iyol you u fatyô u tôôn, se fatyô u da deposit un in the mortuary, u ungwa ga? Tsô ki una ngu hen ward ga, ngu hen mortuary ga, hen hanma je. Si ye mami kpa kaa a koso ga, saa over, u nenge u confirm, u da u sign document mba u sign before a koso ya. Akaa a m na tese u kpaa lu ya, u ungwa ga? Ka se ya. Pandem. Tem um su. Dayo, ni ka na ba na. Mommy. Ka nyi kwagh? Ka nyi very well? Mommy, ne nenge mo hen a mba ka kwagh. Ka nyi kwagh? Oga, ita wa kan hin kere. Ka nyi kwagh? Mommy, daddy saa. Saa? A ka nenge a na ga. Mami, ti ka va ka er u saa ya u nan kpe a kpe. Na er na, er va. Mami, tsaka we tswen u shi anmgbian u sha tsombor, ka kwagh la amba me u va ôr ye, mami. U va ôr shin u va wuan ma. Ne va wasen ôr. U va ôr mo mu Yesu, m nder mbakpenev ve. Ka Lazaru Yesu yange nder un ye, ka u kpe hôr hôr je kpa de, u nenge mo m nder mbakpenev ve. Ka nyi kwagh ve? Ena mo mi alama nahan. Wo mu wa ke to ka u ne. Mba pasen zwa Tiv. Bura ka zwa Buter. Te u. Mba pasen ka zwa Tiv. Alo, daddy, wo ne saa ya. Shu ne kpe o. Shu ne na na ya. Ke ne gbe na. Ka so. A ka cha ka tong unu unu. E na si tire asu lo le nyi kwagh. Na na yenga. Ke na ke gbe na yi ka nyi yenga, wa. Ke gbe na yenga, ka nyi bane. Ne mba wasen ôron. A gbe na ôron er mba ve wasen ior. Ya ka er mba ve nenge na iyol ve tseegh. Na yila i de lu ga. Si yen, lo hungwe kwagh. In your faith, 'cause he is here, he is there, he knows all our fears. Sati bu ohwa mba yange se nôô hen a u ngu ya ne ne. Ka m yange se zan u ko iwa i gbehe. Zan zan nyian u mi bi ya hen ga. Yange ka m ngu duen heen ga, ngu duen ga. Ka ci u nyi? I marem heen, ka heen m fe ye, ka ijiir m fe tser je ne. Nahan mo ya môr a wo me nyi? Due hen ya ne, i mar u ka heen, kpa ya wou ka heen ga, ker gbenda u ngô wou ye i mar u a lu hen ya na, ma u lu ôron kwagh u injaku heen ga. Aluer wa fa kwagh ye tila Aôndo ya ga. Nôô ki iyol hegen ne, tôô ko la due. Gayô me tese u kwagh hegen ne. Ka to pa ru ti u shi. Mo m ôr a we me se ku se va hen. A ka m sugh ishima shi. Kwagh na ku ngu nyi ne? A cii la ga. Ya. Mo to mban ne. Shi ka nyi? He knows all our fears. So don't you worry. So don't you cry. My brother. Hey, brother, you know. One bi ga. Oh, boy, One mo m vande ôron a we me de wan iyol you ga. U tema heen nahan doo ga. U va za. M vande ôron a we, m vande ôron we je mer, this is not the end of the world. Kwagh ne, I know how it feels. De ti, m sugh u kpishi sha er u tôô time va zungwen a mo nahan. M sugh u kpishi. Or môm fa ga. I wasn't expecting this, seriously. I understand. It is. Bakpen ange shio, ange kwagh môm môm za ba wan iyol ga. That is why it is said that the ways of the Lord are not ours. Igbinda i Aôndo ka i yase ga. Se shi se kuma u pinen Aôndo kwagh môm môm ga. Ka wen a fa er i hii ve kwagh ne a va nyôr her a va hingir ye. So, kwagh u se lu a mi u eren yô, ka u suur sha Aôndo. Let us accept the situation as it is. M lu ôron we nahan, Aôndo u a gbe sha man tar, shi u a nengen ker asema ase, a uma cii ne. Ka wen una sur se asema sha kwagh u a er se ne. U ungwa ga. Shi m ve nahan, m fa kwagh u yan Ter u lu se yô. Se hingir ka anmgbianev nahan. Nahan mo iyol yam, m lu a we ken hanma gbenda cii, m lu vea we. Kwagh ne ka mo vea we a er se, de henen wer ka we tseegh kwagh ne a er u ga. Orne, m sugh kpishi. Yes. Si yen kera tôô, at least nana nôô wine. Oh, it's alright. Barrister. Ande ne na mada. Kwagh ga so. Mbo suma. Ma m timbir ve je ma m kohol we ga, ka mo soo duen ya. M ngu duen je ne, we ga je ma m due. Aya, m sugh. Ka mo shin office. Aya, m sugh, ne ba ne na. Een, kwagh ga. Kai, me kera vihi u shighe ga, we kpa ka u pe yemen yô, ma me ôr u kwagh sha. Ayange ne ka ayange a uke. M va ka sha aci u. Ka we u lu lawyer u anmgbian wam hen zua ye? Een, ka mo. U tôôn u kwagh kpee yô, m va sha ci u kwagh u yange nger la. Mo u nôngo un, hide mo u sôr mo u nger sha iti yam. Ka kwagh m ve ka si le ka will la. Nahan will la, ma u sôr mo, hide ma u nger sha iti yam. Nahan ma m nôô iti yam, ma m nôô. Aha, ka han je er ihon zua fa kwagh, hanma kwagh shon u ôron mo ne? Mo ne fa, shi mo ne fa ga ka angbian wam. Er hii ven fe u la yô, we ka mo u fe je u a ôron kwagh sha mi. Nahan fa mo ngula ka kwagh u ke kpe ga. Nahan Madam, we kpa, wane ka sensitive issue u va na mi hegen. M fa. Kpa we kpa yô, u da hen we, u kam. U understand ga? Ti polo kera. Wala ka kwagh. Nahan m lu ôron we nahan. Wan la, i vande yungu, ma sen zenden ka ikum. A va ve kpen kera ngu dedoo ga. Wan ge mbuan akande. Nahan ka se mba se lu sha mban hegen ne, gba u se zende. Se er kwagh ne wase se. U sôr kwaghôron ge, sha ci u zua a mngerem u ma yô, u gba lun iker tseegh tseegh ga. Nahan ga, u fa gbenda ngi ka se kaa sha akaa ne. Hegen ka m ve kwagh m la ya, Nigeria, ka ci u m vande kaan we je mer kwagh ne ka sensitive issue. Aluer gba u kwagh ne lu nahan la ya, ken ken ya ga. Se er wan yengem ken icuku. Ayenge la ya ga. 60-40. U kav ga? M zua a mi, m zua a mi, m zua a mi. 60-40 ne ya. Mo m ker kwagh vesen ga. Me yem a 40%. We u yem a 60%. Ngula ka kwagh u zan iyol ga. 60 ka kwagh vesen. Ka kwagh u zan iyol ga. Ka kwagh je jama kiriki ga. M fa mo kwagh. U lu mo je gwa u shi mi ka kwagh mo. Guma kwaghôron la, me goma, me goma goma hamba hun. Ka ci je la. Ka ci je la. Goma ka tôôn wan. Ka ci je la. M sugh, se m ngu doo. U va kwagh hen a shin i ka guda u tôô ngu man se yem? Da ngu a won. Ka me tôô wam me yem. Ka sha mi, nahan ka me, shi me hide me va ne we shin atian. U a ne mo a tuma jini mba u ko wa we. M na tôôn cha mi la, ni u ko wa we. Aôndo a ver Terento a tsa sha won gwa ma pie pie. Mba ior ka ikyaa Terento. Ka nyi yum? Kwagh zam iyol Zaki, m ve her a we. Zô iyol yum? Wan u anmgbian wam ngu zenden ikyaa dyako la, Tor Terento. M za ken mbaatindi. M da bee ityô ka ityô. Ka mimi. Me va pe tor a lu ga, me va lu wankwase u cihin kwagh. Ka mimi vough. Ka nahan man m ve Terento, mer u fe ga. Wan u kiriki ne. Una ningir, una va, i pe u lu ya Tor Terento, ma u te ikyaa kpan kwase wou. Ngula ka kwagh u kiriki. A sha mi, Tor Terento. Ngula ka kwagh u kiriki, m ôron we ne. A sha mi, Terento. M na shon. Nahan u kohol mo ken kwagh m man ne ga? Kwagh ne ka kwagh u bo ga cii. Mba yilan er ka Five Alive. Uma utaan. Uma utaan, kwagh u bo ga, doo kpishi. Zu u tor, u yôô. M sugh. Ai, mummy, m sugh. M sugh. Ai, ka se zua ga juu. Vihi ga. Nanga mo ka ba shini. Ka m sugh. Oh, barrister. Shi wa nanga me. Wi ne ya ma. U kera fam a fa ga jim jim. Sullivan ôron nahan, wea u ka kenger kpa ka mo m lu barrister u late Ihom Zua ye, former SSG, ka mo m lu barrister na ye. Nahan, to cut in short, ya kwagh u m ve a mi hen ne ka will. Shima tema na, a kpe ya, yange kwagh sha company na, u estate na, makeranta na, in short, properties na cii yange kwagh, ka mo yange eren, m koson ye. A ua uwe m nger nahan. Nahan, hingir a na m sugh a tile, in accordance with Nigerian Constitution, or will ne kwagh stipulate a kwagh will sha er late Ihom Zua nger. Kwagh môm ne ka kwagh ugen ga, kpa ka kwagh u the truth ya. Nahan ka un je ne. A kaa er, estate na u a lu gbenda u duen yem Naka la, a lu blocks 10 la, i na Momina. Okay. U ungwa ga? Za, man m ngu ungwan. Bem u fa Momina tsembelee ya. Ka anmgbian wa Kutele mo kwase. Aye no. Shi ya lu nôngon kwagh kpor ya lu er filling station ha North Bank, gwom yemen Uni Agric Junction la, yem ker atô nahan la. Filling station ngu her, zege nan nahan. U fa, gba u u fa ngula kpaa ya. We u fa kpaa, we kpa u lu ungwan. A kaa er, shi mo na mo mi ne. Nahan a guma kaa er, makeranta ugen u ya un lu a mi, shi di maa u zan a mi la, i nam. Za hemen, m ngu ungwan. Na ke nam, ma ci u er i na orgen ya nana fatyô u kera va zan hemen a makaranta la ga. Ka mo me capable u developing makaranta la ye. Za hemen, m ngu ungwan. Shi mough yem due ve lu Gyado Villa la, a hide ngu a company ugen her, mba eren pure water. A kaa er company la kpa shi i na Momine. Sha ci u Momine ka un yan lu behind success na ye. Na i na un. Na shi mba kaa une yem ha Gyado Villa her la. Wan jirin mba un lu a mi, i di maa mini ese mbala la i nam. Company na u lu hen South Africa la, sa ci cii, m gema mo m na Momine shi a lu a mi. Hingir kwagh nahan cuku, ne fatyô u yan nan u nan lu ikyua na kpaa ye. Ka hanjen ne fatyô u yan nan wan kpaa. Ka kwagh la gema i na un ye. Un wan tsembelee ga. A mo her a clear ya, a kaa mo m za ha First Bank, pe that is corporate account. Mo m za hen First Bank. Mo m za hen UBA. Mo m za hen Fidelity Bank. Nahan m da dugh inyaregh kera m va na un. M da na un her ga ya, i fatyô u yan freeze account, kwagh môm kera bugh ga, kwagh la bounce. Kpa kwagh m ve hen mo a lu ya, ka will shon je ne kpa. A lu u gema m we gbenda u fatyô da za pe inyaregh ki lu account la u dugh ya. U da masen dughun, ungwa ga? Ka kwagh u lu ker a lu wou je la. Will ne, m lumun a mi ga. Mo m lumun a will la ga. Zum u Terem lu uma la, kaa mo aluer yange un kpe ya, dyako na cii i lu yam. Will u lu va ôron heen ne, barrister, m lumun a will ne ga. Ne na u lumun ga u de ga? Sam, m lumun a mi ga. M lumun a will la ga. Tor ngu ungwan kwagh sha kwagh ne. Tor a ungwa kwagh sha kwagh ne. Ara due u hingen a va a mi ga. U fa ipe yange i yum ga. Kwagh lu a mi ôron we ya ga. A gba u ya ne kpa u kura ikyav u due kera. Ya u hana? U se tem heen ne. Barrister, ya u hana? Me ya u se tem heen ne kpa a gba u kura ikyav u due ga, kwagh me m ôron we je la. A hoo we kpa va hoo we. Barrister, will u ôr ne, m lumun a mi ga. Kwagh pen na, una fatyô a za ra dugh ter na hen ya wa ne. Ka chin je la ga. Will ne mo ya, m lumun a mi ga, barrister. M lumun a kwagh ne ga. Su. Ai, mami su. Nase barrister. Nanga su. Ai, kasi zua ga je. Hey, vihi ga. Nanga mo ka ba shini. Ka, so. Oh, barrister. Shi wa nanga me. Will ne ya na. U kera fam a fa ga jim jim. Sullivan ôron nahan, wea u ka kenge kpa ka mo m lu barrister u late Ihom Zua ye, former SSG. Ka mo lu barrister na ye. Nahan, to cut in short, ya kwagh m ve m heen ka will. Shi ma ter na a kpe ya yange kwagh sha company na, u estate na, makaranta na, in short, properties na cii yange kwagh, ka mo yan nger m koso ye. A wa we m nger nahan. Nahan, hingir a na m sugh a tilen, in accordance with Nigerian Constitution, ôr ne kwagh stipulate a kwagh will ya. Sha yan late Ihom Zua nger ya. Kwagh môm ne ka kwagh ugen ga, kpa ka kwagh u tell the truth ya. Nahan ka un je ne. A kaa er, estate na, u a lu gbenda u due yem na kar la, a lu blocks 10 la, i na Momine. Okay. Ungwa ga? Za hemen, m ngu ungwan. Gbem u fa Momine tsembelee ya. Ka anmgbian u Terem u kwase. Kaa er no. Shi, ya i lu nôngon kwagh kpor ya lu er filling station ha North Bank, u gom yemen Uni Agric Junction la, yem ker atô nahan la. Filling station ngu her, zegenan nahan. U fa, gbem u fa ngula kpaa ya. U fa kpaa, u kpa kor u ungwan. A kaa er, shi mo m na Momine. Nahan a gema kaa er, makaranta ugen u yan un lu a mi, shi di maa u zan a mi la, i nam. Za hemen, za hemen, m ngu ungwan. Na ke nam, ma ci u er i na orgen ya nana fatyô u kera va zan hemen a makaranta la ga. Ka mo me capable u developing makaranta la ye. Za hemen, m ngu ungwan. Shi mough yem due ve lu Gyado Villa la, a hide ngu a company ugen her, mba eren pure water. A kaa er company la kpa shi i na Momine. Sha ci u Momine ka un yan lu behind success na ye. Na i na un. Na shi mba kaa une yem ha Gyado Villa her la. Wan jirin mba un lu a mi, i di maa mini ese mbala la, i nam. Company na u lu hen South Africa la, sa ci cii, m gema mo m na Momine shi a lu a mi. Hingir kwagh nahan cuku, ne fatyô u yan nan u nan lu ikyua na kpaa ye. Ka hanjen ne fatyô u yan nan wan kpaa, ka kwagh la gema i na un ye. Un wan tsembelee ga. A mo her a clear ya, a kaa mo m za ha First Bank, pe that is corporate account. Mo m za hen First Bank. Mo m za hen UBA, mo m za hen Fidelity Bank. Nahan mo da dugh inyaregh kera mo va na un. M da na un her ga ya, i fatyô u yan freeze account, kwagh môm kera bugh ga, kwagh la bounce. Kpa kwagh m ve hen mo a lu ya, ka will shon je ne kpa. A lu u gema m we gbenda u fatyô da za pe inyaregh ki lu account la u dugh ya. U da masen dughun, ungwa ga? Ka kwagh u lu ker a lu wou je la. Will ne, m lumun a mi ga. Mo m lumun a will la ga. Zum u Terem lu uma la, kaa mo aluer yange un kpe ya, dyako na cii i lu yam. Will u lu va ôron heen ne, barrister, m lumun a will ne ga. Ne na u lumun ga u de ga? Sam, m lumun a mi ga. M lumun a will la ga. Tor ngu ungwan kwagh sha kwagh ne. Tor a ungwa kwagh sha kwagh ne. Ara due u hingen a va a mi ga. U fa ipe yange i yum ga. Kwagh lu a mi ôron we ya ga. A gba u ya ne kpa u kura ikyav u due kera. Ya u hana? U se tem heen ne. Barrister, ya u hana? Me ya u se tem heen ne kpa a gba u kura ikyav u due ga, kwagh me m ôron we je la. A hoo we kpa va hoo we. Barrister, will u ôr ne, m lumun a mi ga. A kwagh pen na una fatyô a za ra dugh ter na hen ya wa ne. Ka chin je la ga. Will ne mo ya, m lumun a mi ga, barrister. M lumun a kwagh ne ga. So don't you cry. Sugane wa. So. Oh, mzambe, mungu pina Zaki shin ngu ve jo. Zaki ngu ve. Alright, so. Okay. Forget your trouble. Zaki. Wan u kiriki ugen soo u nengen a we. A kaa na. Zaki, m fa un ga. Ôr un a va. Zaki. Zaki, kôôn je na. Onda se Zaki. So to. Mo mba yilan iti yam er Kingsley Ihonzua, m ngu u late SSG. Zaki, wea lumun yô, ma u wasen, u ngu tor wase, ma kwagh ngu zan iyol, Zaki. Zaki, terem SSG kpe, man a kpen kera sha tindi u Tiv shin er gba pe ma i lu ka mo ma m ya dyako u terem. Nan anmgbianev mba baba wam, m fa kwagh la er ve va mba tindi ga. Er dyako u terem ka dyako na, man mba tindi. Ve m va kohol we, wea lumun yô, ma u wasen di nahan, ma u kaa kwagh ne ken ityô, ma u kaa a mi ken gbenda u ken ityô, ma u wasen ma u hide a dyako u terem ma u nam. We wan ne, er i gbe tar nahan orkpen ya dyako vee? Mayange ga. Er we iyol you kpa u fa wer orkpen ye dyako ga yô, kura ikyav you, due hen ya ne sha. Zaki, tsô mo hemen a lu kwagh la hemban ken tar, ken ityô, ken atindi kera, ka mo m va ken ityô, ka we tor u lu u wasen je ne. Mba HIV ka mba uma cii, mo man we nahan. Kwagh wou bee shin tar ne. Me bee hen sha, kura ikyav, security! Security! Ah, come on, what do I want here? Open here, Jacob. Forget your trouble. Ne u wan ku fa. Ya. Auntie, ai, sule la ban. Tengu, kwagh tuma ne, tuma ne inya. Ah, ma wan a ve ni kenger mo a kenger nahan, tuma ne inya ga. Kingsley. Tengu. Tôô akaa a ou due ken ya ne sha hegen. Lem u lan la mini nyi kwagh? I lam ka zwa Tiv ga? Ka zwa Tiv, kpa ya ne ka ya wam. Ka ya u terem. Er terem a kpe ka ya wam. Ya ne kera kôr wou ga. Ka kôr a ou je gbindi ken inyom i he. Ya ne hingir sha ikev yase hegen. Tôô akaa a ou ving due. Ya ne ngu sha ikev yase hegen. M hen a meni va ka ku ja u se lan, kpa er u kor dedoo ga. Ka hunda je a due ne ken won. Kingsley, wea fa kwagh u a doo sha ci wou yô, ka a due ken won. Mzambe. In short, Kingsley, Tengu. U nenge ihô ne ga? Tengu, calm down. Yam, ityô ihô ne lu ken toho. M na jighjigh mer ihô ne ka ihô i Orfulani. Ma u lan alan kwagh u Orfulani ka a er ihô na ga. M soo u zenden kohol we pe u tile la ga, ka a ving due ken won, Kingsley. Aluer m zende ngahar ma m kohol pe u tile la yô ga. Settle, settle, thank you. Awa, me cigh hen kwagh ga. Nyi u wan ngun u? Mo tuma mo pere ga je, ka wan ikona mba duen akaa ker nyi wan ngu vochen jingijô. Ama tuma nya, wa omba hao yo. Ike se nge sha ya Yesu vega. Ya ka u kporo gban zende ga, ka iko mi zende ni gbine ga, gwan a kane ga. Ka u lu a kane na fa to lu him ga yangu na ha ye. Kpe yo, kpe yo lu mana. Awa, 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 ma me kpo mo ka ti ka sa ko. Ai kwa lu fresh na, na ya. Mo u ver moto hana? Daddy, se ver moto ken won, daddy. Ka nyi u ma da ver ken won? Daddy, gba pe me bee hen shi se due hen won. So, m nenge mer u hiden shi duen la, ka kwagh la m ver hen won, daddy. Kwagh za iyol ga ki nyi? Ka an lu ve nan ne? Daddy, ka boki wam ne ga. Wan u SSG ne. U nenge u kera kav ga? Ka wan ve va na ye, daddy. Ka wan u commissioner for land and survey ya ôr mi we HIV ne ga? Daddy, ka wan sa? Ya due vea na ya hen sha. But daddy, m soo mer, di eren, di kôron a ve sha kwagh la eren, kwagh u soo eren la ga, daddy. Inja na ga ya, HIV, se fa ka angev, kpa ka mkur tar ga, daddy. Nahan shi HIV tsaren ha u mo va a na se lu nahan ne ga. Gbenda ngi gbidi a tsaren ya. Shi doo pe se nyan a nyan mba ve lu a HIV ga, ve kpa mba ior er se nahan, daddy. Nahan wea lumun ya, m kera ngu a or ga. Ka kwagh la m va a na, mer a va lu vea vese heen. Uncle u se lu a mi la, sar un ya. Ya wen kpaa i zua a mi a ya, a cugh na lu u ma ya, daddy. Ka boki wam himan ta je. Chizwa, ka we ôron kwagh we, we hen ya wam hen ishima? No, sir. Due, kwagh ne due ya wam sha. Aluer u zenda boki wam hen ya wou sha ya, me due vea na cii, ngu a kera ngu a pe zan ga nahan. Mo me nenge, me pe a lu cii ya, mo kpa me za lu vea na, daddy. Chizwa, ka u hide her ya, nam key ne. Nan moto wam ga. Nam key ne, nan u ya moto, nam. Iyol byô. Ka nyi iyol byô ne? U yilan mo hegen je wer iyol byô. Zum u Terem lu uma lu a inyar, kape yange u yan inyar vea mo je ne. Although ka kwagh la m va mer m lam vea we ga. Baba wam kpe, so anmgbian na u kwase man wan na. Bura a barrister inyaregh ve va kaa er dyako u Terem cii, ka dyako ve. Mo na me va won a ve ishima, boki wam, m za hen iyol boki wam, baba na zenda hen ya na kera, er mo ngu a HIV. So m ngu a nobody, m ngu a kwagh môm u kôron zan ga, me va hen a we, moreover ka mo ma kôr u ha HIV ne, ma m lu di vea we for a meanwhile, se ma m due je. Kingsley, u ma di fa ne baba wam kpe. Shi kwagh ma kôr u mo hen ya. Ande ka nyi kwagh i lu lian. Kwagh a er je, ka a wa ahumbe cica cii. Nahan u mo, ka i kwase u mo mer jini. Hen ya ne ya u kôr ya, kpa mo fa to accommodate we ga, space ngu ga. Shit. Kwagh wan ve we ya be. Okay. Nahan kwaghyan kpa ngu cuku u nam m ya ga? Nam kwaghyan la. Ki ngô ya, shola i ka. Kwagh wan ve we ya be. But the fact that mo we ya si She see do ya. Mo we carry no fa. Mo no. Wa ya. Kaka question no. Oh, yama. Mo wa ka nyi kwagh, inyaregh ki be ga. Shi ka nyi. Ni so ya si no. No we we hingir na so la ya ka ga. You cannot eat your cake and have it back. Ka nyi, Jimmy? Ka nyi, Jimmy? Ni kwagh hiwa na va hana. What was that for na yo? Governor lo anyare. Na so she dey follow me waka, but na one day she go count your pocket for you. Yes, yes. M za shin iyol boki wou Doofan. Ka kwagh u Doofan a er a mo je ne, kenger, ka Indomie Doofan a haam iyol man mngerem ye. Simply because Doofan nam kwaghyan, kwagh u a er a mo je ne. A tôô mngerem man Indomie a haam iyol. Mer mo a ôr o, ya m zamber we, wea lumun ya, ma u nam je wan kwaghyan di ma m ya je. Pepe, ayange ahar je ne m ngu a ya kwaghyan ga. U za hen Doofan, a haa u mngerem man Indomie iyol? Ka kwagh u a er a mo je la o. Nahan ka mo u lu van heen ne, mo m na u kwaghyan ye? U ngu bokina heen? Okay. Wa ka kwagh ga. Za tôô ikyônough kira, va tema inya. Kwaghyan ngu. M sugh. Kwaghyan tsô ka zayol ga, wa kaam. M sugh gbem. Tôô ikyônough va tema. Ka kwagh ga. Tema. Tema kegh mo. Kwaghyan u soo ye ga, ya kwaghyan. Shighe ne yô, call Dan va pupu kar na. Sweetheart, u fatyô ne we, boki u shighe u ya gogo ngun ne kpaa ga. Hegen yô, u van u mo m na u kwaghyan. We kyôro. In fact, due sef, due, due. Due ga. Yem, u ngu vihin mo shighe. Yem. Soo kwaghyan je sha jijingi. Doofan zenda u ga. Pe nyi gba ma yan yan a ne umbur mo. Ahi Aôndo Terem ka ken ikôngo, m yilan we, i huan mo ijugh kunda i ugbon, a batisa agee na yô, ore na ne u. Ahi Aôndo Terem ka ken ikôngo, m yilan we, i huan mo ijugh kunda i ugbon, a batisa agee na yô, ore na ne u. M kera ngu bumen ga me de kpung kpung, me tôô ashe sha ijende yam sha, me hungura anmgbian wam, mba maren mo, kpa me hungul, me tôô ashe sha uma ci sha won sha. Kaan a jim, kwagh u tsôron ve mô ve ngu hana, man i hua mo nyi a ene, i ka we u surun ishima ye, me taver ken we a bate. Yila u hen ya wam mer va, u tôô we tom u nengen sha wan wam Veshima. Wan wam Veshima ngu soon u saan mo ishe, taver ityough, nahan m tôô we tom mer lu bodyguard na, nengen sha na. Hanma ijiir i a ze cii ya za, shin a hungwa, shin a kôndo, hanma ijiir i lu zan cii ya lu vea na, de undun un iyange môm ga. We gateman, aluer Veshima va hen gate er una due yô, de nan un ian i duen ga. Ne gbu je u gude kpaa de duen ga. Aluer hemba u wua u yô, hemba di je ve. Ahan, ka kwagh ngula je a gateman. Ahan, kwagh ngula je a gateman. 500. Okay. Sit down. We go do am. Make you do work well. Sit down. Teren tôô or u kuran un shi u kuran mo. Actually, ka mo ya, mo ma m tôô or u kuran mo ga. Mo mberen tsô ve mba gban HIV ga. Ulan a kwagh u se yônde mba ze ga iyol ne, ka mba i kese man ka man nenge vese a gba hingir haa vese nahan nahan ne. So, ka we jiri iyol don ishima ye. The first time I met you, you took my heart with you. Though it's been long now, but I'm still loving you. Oh, what a feeling that comes with thinking of you. I thought I should let you know that I'm still falling in love over again. Lord,